Alli shamushkakuna kanajupaychi, kikinpa Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchi antaman. Kay rikuchi washapi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kay Hatun Tupu llaktapi kanajupanchi, kay llaktakuka sakiripan Cotacachi kitiman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman rikuchikripanchi. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Estamos frente de Taita Imbabura. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Estamos en la comunidad Topo Grande, que queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. Ha sido la desterrada. Pampashka aswata hapishpaka yankata upyashka chaymanta kipa. Chay, ayer pasganda. Kago, fuerte, fuerte, fuerte. Chawra, chawra, manso llakashka. Aswa, hasta juicio. Ushukunapash kay chishi pachapi samanajun. Los burritos también en esta tarde ya tiene el descanso. Castillokunawan, shinallata kay rama de gallo nishka kuyiwan, mashi Enrique Arotingopa wasimanta ña llukshikunata paktachinajupan. De la casa de Enrique Arotingo hace la salida con rama de gallos, castillo, cuyes, con flauta musical. Albina, imashnalla. Mashi Enrique Arotingopa wasikumanta, castillo, rama de gallo, kuyi, chashna yaykuykunata paktachiripan, Hatun Tupu llaktata ñawpaman pushak mashikunaman kay karaykunata paktachishpa kapankapak, shinallata kay tushuykunapi ñawpaman apakkunamanpash charichipankapak. Tayta Pedro Alta, shinallata tayta Alberto Arotingo, gaitakunata takinata yachapan. Paykuna kay purikunapi pakta pakta katikripan. Bailanshi. Aswata, trabajita, aquí, chévere. Washta kuy kallpay. Machakkunaman kay pata. Pasa, chin, chin. ¡Viva los flauteros! Espacio, espacio. Shinapacha ayllu Enrique Arotingo, ari kay castillo yaykuykunata paktachishpa kanajupan. Así hace la entrada familia Enrique Arotingo. Venga, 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 compren, compren. Kay tushukkunata ñawpaman pushak mashikuna ña chaskikunata paktachikripan. Kay mediano nishka karaykunawan chaskikunata paktachikripan. Mashi Enrique Arotingo ña chaskijupan. Kaywan maski pay. Pay. Pay, maski. A ver, Pedrito. Pagui, maski. Pagui. Pagui, maski. Maski. Alzapay, alzapay, alzapay. Falta, falta, falta. Mama, ya. Shinallata Pedrito, maski disculpas. Disculpa, kay presidentekuta shinallata maski watan watan mirashpachari allikapanman maski kaypi chaypikullapash, kaypi shinallata familia pura. Bueno, kaykupi Diosolpagui, entregankapak shamushkakuta, shinallata Diosolpay nipani, shinallata maski ñukanchik llaktakupa shutipi, kay cosaskuta ashtawan, ashtawan wiñachishpa katipashunchik, shinallata pagui, kayna wata apashkakukunata, y kunanpash sakinkapak shamushkakukunata, shinallata Tayta Dios kawsachikpika kaya watapash paktallata karinka, y shinallata kay ñukanchik runa kawsaykutaka wiñachishpa, wiñachishpa katipashunchik. Pay. Chay. Mariano Alta. Pagui. Dios se lo pague. Pagui. Ahí está. Mayta kapan kaypi? Mayta kapan? Diosolpay. Shamushkamanta agradecer para Dios se pague. Yupaychapanchik shamushkakunamanta, ña kutin kaykunata shamuta. Solo hay dos. Anchala wawalla mirapashka, na ushashkata mirachita usharipa kachin. Diosolpay. Diosolpay, compadre Pedro, pagui, compadre, ¿cómo es? Compadre Alberto Illapañaril, paykukunapa makimanta katiparkani. Maski kay anchala wawalla mirapana ushashkata mirachita ushapanichu. Shinallata pagui mama presidenta, y watan watanku shinallata kay costumbrekunata ama chinkachun. Y mirachishpa más ashtawan. Bueno, shinaka ña kuti ayllukunata yupaychapanchik nishpa nipani. Como ñukanchik cabildo y capitaneskuna kaykunata chaskishka kanajupanchik, shinallata mirachishpa katipana kapanchik, shinallata ña kuti ñukanchikpash ña kuti kay ashakukunata rikuchikunawan shamunajupanchik. Y kikinkunapash como llaktakuta kuyashpa kapankichik, chayka ña kuti siempre de manera respetuoso shamushpa ña kuti kaykupi rikuchinajupankichik. Yupaychapani compañera, kaykuta ashakuta rikuchishpa. Kaykuta. Diosolpay, Diosolpay. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay. Kuti shukta punllakunapi tuparipashun. Kikin mashikukunata yanapak Rafael Pérez Anrango ña kikin mashikukunamanta pakta kaymanta ña anchurishpa kapani. Tuparipashun shukta punllakunapi. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Su servidor, Rafael Pérez Anrango. Me despido, que pase muy bien.